Dadi buha, praga balwal de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB hilu Anakalang. Pada pabatarange na pulun Mauri, mala de kata habai. Ala Ama ta dal ngara ni Mauri Yehu Karitu, mapamalangu gina ngaramu, mamupawa gama ta lara muruku ma. Lali biha madi o Mauri, na awang na tana na dadaru, tada ne na bihamu. O gama ati mapangadanya na pahukumu ta dal bihamu. Na pulungumu yeka dika na madadi hawaila, mamapenya gane na pabuhamu. Yaga mamabuhang parangu ya na pulungumu, namu kima o Mauri. Amin. O dadi buha, na pulung na parangga tarahna ya walna ta renungan Wasiat na judulna na biha na Mauri. Na paita da ta Masmur 29 ta bajar 5 na wawina na linguna. Na hangahu lina Mauri na poraku pungi arahu, lapang da pungi arahu Libanon na pajuaru ha Mauri. O dadi buha, bal manga ka bata tome pangada Mauri bana bani duta taji pede ya Mauri na pabuhang. Lal dama nguda ka bata penya Mauri na maringu ati. Tanamu pingue Mauri bana bela rupa ayumu, bela rupa namu. Taka bula de Mauri bana bani yala. Na Masmur 29 na parangda tarahna ya na palara de na biha ni Mauri ta dalu kahiduku. Yaka ta dalu kawana. Na tana na papadikana taka na biha ni Mauri ta ita ta bani na nangilu bangatu. Na biha ni Mauri ta ita yala ya ta lalu bana pajuaru ha da pungi ai. Bana padadar ya na marada. Da ta dula da mera tau magehuru. Mauri biha yala bana paitanya na biha na tama kahiduku. Da yeme ka tangilu na mareruhu, taka tangilu na mabangat yala. Mauri na patakanya na paai na panamu na, taka na pataka yalanya bana bani. O dadi buha, padaune ta dal muruku da. Bata namu ye Mauri na mabiha deka na mabani. Da ta inama de Mauri na mabuha da, na manamu da. Maka iyala kenya ka na mangeda de Mauri. Da mula madauta ma de taka iya ma na pata tebi de duni Mauri. Hada daka da ta muruku da kata pangadanya. Bata dama kina ka na buha na da, na poda hura la na da taka wanaru. Taka na pangala yala kadinya ka duna na biha ni Mauri tangilu na mabangat. Mala de kata madauta ni Mauri, kana dadar yala na ati da bata haga ni Mauri. Kata runuk male Mauri, abai ati, taka panaja rumu ta lara muruku da. Tada de bata madauta ni Mauri, na maita de bolu dabana na pahalaku da ta muruku da. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, maita wai nya, mata tada wai na ati na biham. Nyia ma da matarung ma ta hagam. Bada yeke ka na panamumu magera yala ki ma ka nyia ma ta hagam. Namu kima, dutu kima ka aiga ma ta lara pabuha pamodam. Na pulungumu na parangu ma hil palara na gama, kama penya na biham, kama peku madauta, kama peku tebu o Mauri, tahuru pata muruku ma. Amin. Ol dadi buha, de nauna ka na pulung na parangga tarahna ya, namya kata subscribe, kata baria tu ol dadi, tu ol dang.